Kajjinan, ghâruwa. Dhu, mèsem binè'an, wa. Santrè binè' langsung mèsem. Jhâ' langsung jhâ' parcajâ, ghâruwa. Ghâruwa bânnè kajjinan. Ghâruwa tidak pernah. Iyâ. Jhâ' rèng pahman dhellik, dâ' iyâ. Ruqyah, jhân sar. Wah, mon nyang ghulâ, orèng kal-akalan berarti. Kadhâng ghulâ kal-akalan kèya. Usaha ocol bajingan kèya, nelpon. Nèka pottrana, konè'è nèka, anu, cora' sakè'. Arapa lemes, Nèng, lha iyâ. Dhâddhi berarti, dhâddhi ghâruwa bânnè kajjinan, ngoddhiyaghi dhâddhi jin. Dâpa' ka romana, ya Allah, atik to kajjina. Ya, nah. Tegal sapa orèng. Allah. Dhâbuna Ki Hanafi, kadhi ponapa, Kèyaè? Oh, ka'dinto. Mon bâdâ orèng jin makajjinan, soro ghâlècèk. Mon ghâliyâ' berarti ta' kajjinan, ghi. Ah, ka'dinto. Mara bân dâ' budi ta' bisa, bân, la. Ambu, nyarè cara laèn, Bhing. Nyarè cara laèn, Bhing. Kamma pengurus binè'an. Dhâddhi mon bâdâ orèng kajjinan, nyè, ghâlècèk, wa. Dhâddhi mon ghi' nèng sanèka, pangoca'. Jhâ' jin-majjin, bân. Bânnè kajjinan, jhâ' jin-majjin. Ampon, sanèka. Sèra sè ngoca' pernah bâdâ è compo'na orèng, ko' terro tawa. Ada orèng pernah. Ada empat yang tidak bisa dihilangkan dari ingatan kita. Satu, tempat di mana kita dilahirkan. Ta' bisa, kan. Ghulâ la abit bâdâ è Madhurâ. Paghun enga' ka Jatisari, mon. Ta' bisa, kan. Paghun enga', mon. Dua, masakan ibu. Ta' bisa, kan. Èngghi, la pakellar bâdâ oron sè cem-macem, paghun ndi' nembu' nomer tong, paghun. Nomer tello', bahasa yang dipakai sejak kecil. Mangkana ghulâ ta' parcajâ bâdâ orèng merantau ka ka'emma pas kaloppaè ka bahasa aslinya. Jhâ' noma'an, ora. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Nomer empa', nèka bâk rawan, cinta pertama. Allah. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata. Wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak pemuda yang menyenangi di mana tempat dia, ke mana saja mereka merantau. Tapi tidak bisa dibohongi, hatinya tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Empèyan, lè, santrè lakè', santrè binè', empèyan mon dhu ka'dinto. Ghu-lagghu nè ta' bisa loppa empèyan ka ghântèng. Coba ghu-lagghu mon bâdâ reuni. Pangoca', "Iyâ, bân dhâddhi bân ustad sè lambâ'." Pangoca', "Anu, ta' èsetujui, jâ' ko' èko. Dhâddhi bân sapa, bân?" "Awa rowa sakellas lambâ', no." "Eh, bân rowa, bân, èko. Sabhulângngèr, rowa, yâ." Lebur, kandhâna na'-kana' santrè rebut salbur.